Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw, hkyingten jaw na mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa hta, tut nawng e hpring tsup nga u ga. Kalang bai ngai hte rau sha mungga hta n-gun la dat, asak hkrun lam hpe jawm gaw gap la lu na matu, ga baw hku na gaw matut na sit shang u, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kalang marang dai ni anhte Karai Kasang hpang de sit shang ai aten, akyu hpyi ai aten, anhte hpyi ai hte maren byin ai, kalang ta byin ai aten nga ai zawn, nkau gaw anhte hpyi ai hte kalang ta n byin ai ni mung law law nga ai. Ning re ahkying ten hta rai ting, kaning re ahkying ten hta rang rai u ga, Karai Kasang hpang de anhte sit shang ai lam galoi n-gun n shayawm ga, matut na matut nna sit shang ga ngu na n-gun jaw mi. Mahta ai chyum daw gaw, Mahte laika daw kaba 15 kaji 21 kaw na 28 du hkra re ai. Yang gaw, ndai gaw Madu Yesu Hkristu Turu hte Sidun mung ginwang hkan e shi hkawm ai aten hta, lani mi Hkanan amyu numsha langai mi gaw, Madu hpang de shi sit shang wa ai. Madu hpe shi hpyi nem ai, Madu hpe shi hpyi lajin ai aten re ai. Dai numsha langai mi gaw Madu Yesu hpe hpa baw tsun a ta ngu shaloi, daw kaji 22 hta e, "Dawi a kasha Madu e, ngai hpe matsan dum la e law, nye a shayi sha nat e zingri ai grai hkrum nga ai," nga na e, Madu hpe shi lajin ai. Yang gaw Madu Yesu Hkristu gaw shawng daw shaloi hkan e, shi kaw machyi makaw ai byin ai lam ni law law du wa shaloi, shi hpa n nga, shamai ya, rai timung, ndai kaw lak lai langai mi gaw, ndai numsha gaw Madu hpe e shi lajin ai, jahtau ai shaloi, hpyi ai shaloi, kalang ta n galaw ya ai ngu hpe ndai kaw mu lu ai. Dai gaw Madu Yesu Hkristu gaw dai numsha jan gade hpyi lajin taw timung, shi gaw dai hku sha zim sha nga taw nga. Dai shaloi, numsha jan dai hku ngu na Yesu kaw hpyi jahtau taw ai shaloi, Yesu gaw hpa rai a ta, shi chyawm gaw da, ga hkaw mi pyi n htan wu ai. Shi a sape ni mung sit sa na shi hpe shabawn kau u, anhte a hpang e shi hkan jahtau nga ai, ngu nna shadut mu ai. Dawng Yesu chyawm e gaw ga hkaw mi mung n tsun ai. Sape ni chyawm e gaw bai shabawn kau ga, ngu na e tsun ai. Rai timung, Yesu gaw ga hkaw mi mung n tsun ai. Dai aten hta, dai numsha jan gaw matut nna bai, kalang bai Karai Kasang hpang de, Yesu hpang de shi sit shang ai, lajin ai, hpyi ai. Shi a kasha nat zingri ai kaw na mai lu na matu, shi Madu Yesu Hkristu kaw hpyi ai, lajin ai, sit shang ai. Yesu chyawm e gaw ga hkaw mi mung n shaga ya ai, rai timung, shi gaw n-gun n shayawm ai sha, Madu hpang de matut matut na shi sit shang ai ngu hpe mu lu ai. Ndai aten hta Yesu gaw hpa tsun a ta ngu shaloi, shi gaw kasha ni a shat hpe la nhtawm gwi ni hpe jaw kau na gaw n sut nga ai, ngu nna htan wu ai. Madu Yesu Hkristu tsun dat ai, yut jaw dat ai ga mahtai, shingkye myit hku na rai yang, grai hkam sha mai ai. Ga, Madu ngai hpe dai hku nan tsun ai, ngu na e, myit hpa re, myit kataw hpa re ai, hkam sha na zawn nga ai. Rai timung, dai numsha jan gaw hpa tsun a ta ngu shaloi, dai numsha mahtang, "Rai nga ai Madu e, gwi ni gaw tinang a madu a shat ku hta na hkrat ai ayun ayaw hpe sha mai nga ai," nga ai. Gaja wa Karai Kasang hpang de shi sit shang ai, hpyi nem ai, lajin ai. Dai aten hta, shi tsun ai ga grai hkrak ai. Re ai Madu e, da, gwi ni gaw tinang a madu sha ai saboi npu na ayun ayaw hpe sha na gaw mai nga ai. Dai ram du hkra shi Karai Kasang kaw, Yesu kaw shi lajin ai, sit shang ai. Dai aten hta, Madu Yesu Hkristu gaw hpa baw re ai ta ngu shaloi, shi hpyi ai lam hpe shadip ya ai. Dai rai nna, Yesu gaw, "Numsha e, na a makamsham ai gaw," dai rai nna, Yesu gaw, "Numsha e, na a kamsham ai gaw kaba nga lit ai. Nang tsaw nga ai hku byin wa lit ga," ngu nna shi hpe htan wu ai. Dai ahkying kaw na shi a shayi sha mai lu ai. Mungga hta yu ai shaloi, ndai gaw, ndai Hkanan numsha wa, Madu Yesu Hkristu hpang de shi lajin ai, sit shang ai lam, n-gun n shayawm ai, gara hku masa lam ma byin yang byin taw u ga, num daw num tan law law nga ai. Rai timung, shi Madu Yesu Hkristu hpang de shi n-gun n shayawm ai sha, matut na kamsham ai myit hte shi sit shang ai shaloi, gaja wa, shi a makam masham hte maren mai tsai lu ai chyeju hkam la lu ai. Dai gaw, n-gun jaw mayu gaw hpa ta ngu shaloi, kalang marang anhte na asak hkrun lam hta, mi sha tsun ai hte maren, lam langai ngai mi hta, lama ma mi hta, anhte kaw grai rai na n-gun ta ting ra ai shara ni nga ai. Anhte byin mayu ai, n byin hkraw ai ten ni law law rai na re. Anhte ra ai n lu ai lam ni law law rai na re. Rai timung, ning re ai aten hta, dai ni ndai numsha hpe myit dum ga, Hkanan numsha hpe myit dum ga. Shi n-gun n shayawm ai, Madu Yesu Hkristu gara hku na tsun yang tsun, shi n-gun n shayawm ai. Gaja wa kamsham ai myit hte Madu gaw shamai ya lu ai ngu hpe, Yesu gaw dang di lu ai ngu hpe, shi gaja wa kam ai re majaw, dai makam hta shi sit shang ai shaloi gaja wa, shi a makam masham hte maren, shi sit shang ai hte maren, gaja wa, chyeju hpe hkam la lu ai. Mi sha tsun sai, anhte kaw kalang marang, anhte hpyi ai aten hta kalang ta byin ai nga ai. Kalang marang gaw dai ni anhte a makam hpe e jen jep ai hku na, jep joi ai hku na, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe dinglik ai aten ni anhte kaw nga ai. Kaning re ahkying aten hta rai u ga, mungga kaw na n kahprai ai sha, Karai Kasang kaw sha anhte matut matut na sit shang ga. Kaning re ahkying aten hta rai timung, n-gun n shayawm kau ga. E, ngai gade hpyi ding n lu ai rau sai, dai hku n re. Gaja wa mungga kaw na n hprai ai, n shai ai, mungga hte n shai ai gaja wa tengman ai, jaw ai, teng ai lam rai yang, matut nna sit shang u. Aten du jang, Karai Kasang gaw nang hpe shaman ya na re. Ndai Hkanan numsha, shi a kasha numsha, nat zingri grai hkrum ai. Rai timung, Yesu Hkristu kaw shi gade na hpyi jahtau taw timung, ga hkaw mi mung shi n shaga ai. Ndai hpe yu re, hpa hpe mu lu ai ta ngu she, Yesu gaw shi hpe gade ram kam ai ngu hpe, dinglik yu ai re ngu hpe e, ndai kaw na chye na sharin la lu ai. Dai zawn sha dai ni anhte hpe mung, Karai Kasang gaw anhte a makam hpe dinglik yu ai aten nga ai. Dinglik yu ai aten nga ai. Rai timung, ndai makam anhte hpe dinglik nga ai ahkying aten hta e, anhte ni mungga hte n kahprai ai sha, dai mungga hta tsap nna, dai Madu kaw sha anhte matut matut na sit shang u, noi nga u. Aten du jang, Karai Kasang gaw nang hpe, nang ra ai hte maren, nang ra ai hte maren, shaman ya na ra ai, ngu na e, mungga hte kadun mi n-gun jaw ai, mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte na asak hkrun lam hta, dai Madu kaw na ngwipyaw hkam kaja kabu gara ai, hkum tsup ai ra n rawng ai chyeju ni hpe matut na hkam la lu u ga, yawng a ntsa Karai Kasang shaman nga u ga.